Nochi kitlasalowa. Ye. Kito, paika kiminnamaka no, kine. Ah, kinwika. Ajá, pues kinwika, kine, porque kito, paika kiminnamaka. Ye. Kito, kine, wan nepa no yonikimitak no. Kito, merito ke totikinsalowa, ni techmati ka seki paika kwika. Ye. Seki ke miak. Xtechsalowili kera 20, pues tome xtikmati, tome tikito, watlasa ko. Tlakewa. Tlaka yome ne paika kinwika. Kintlatlanilia. Kintlatlanilia, o. Kito, o sea, ke miak pa chanti. Kema. Ya, man kititlanin por envíos, ya, ajá, man kititlanin, kemantikan nikita quesos, panes, aman pan Todos Santos miak pan kititlantoyan. Kema. Por eso, un, sardina yokititlanke. Kema. Ya no kitlatemowan nikan no. Ma tikitokan kelnamiki kenon chantiya nikan cuando chanti. Kema. Ya no kwaltsin te kwak kiselia itla tlinon nikan. Kema. No, nompa nikatka nawi xipan, ika no nikmastok kenon. Kenon tiktetemos mochan, mogente, mofamilia, nochi. Kema. Ya, pues, bueno, te ika tikawin tekitl. Kema. Ya, pues, ikwak nenkinekiske nikan, san xkiwalnotsakan topipi te. Ya, pues, wel mechtitlaniliske nopa para ne. Ya, pues, tocostumbres melak kwaltsin, aman onikitak pan computadora kenon okipanoltike San Lucas. Ya, pues, melak kwaltsin nesi, ya hasta para nepaika te weka. Naka yotitlan este, on. Ajá, yo. Kwaltsin te un. Ya un kanon kikowan tela. Yo sani gante de chua mo yo de abuelita. Ah, mechwamo de abuelita. Onikow kine ne paika. Xmote hasta paika geta listo. Kate no, no ya kwa. Ya, ok, sí. Ya na kana kixto na ti para otitlanke. No, paka. Sa se tonal como yo no xma kinpetsowa. Ajá. Ah, yo no trabajo en el lastre, pero nopetsowa. Yo tlasalo de más. Hasta más yolik adelanta. Ah, yo más yolik. Ajá, yo más yolik. Kwak nopetsowa, ¿no? Ajá, kema. Ese colorcito. Colorcito okse kineki. Ika xkita, notilana un la cinta. Tablitas. Tablitas. Ándale. Maski te, tlaxtlawi te, ijkon techselilia nikan, nestoka atento, xkita. Ye onka michin. Kema. Ye onka miak. Ye kate mojarras. Kate mojarras. Ajá. Ándale. Kema. Bueno. Ajá. Pues on te wei santo un pan fiesta nikan. Ajá. Son igual acá. Otitlakwake nikan tekipan. Yotiwalake. Ah, hoy. ¿Kamanon, pan abril, ka kamanon? Marzo. Marzo. Ajá. Bien. Eso pasó algo ya, aman. Y ya no tamechchian te Ameyaltepec. Kema. Tamechchian aman pan diciembre. Sí. Bueno, está bien, no.